Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit sareng sami, dumogi setata kenak lan rahayu. Titiang Ni Wayan Sintia Utami, penyuluh basa Bali Désa Celuk, rahina mangkin pacang ngicénin alit-alit peplajahan basa Bali ngeninin indik penganggé suara, inggih punika binan pepet miwah taléng. Selamat pagi anak-anak semuanya, semoga kalian dalam keadaan sehat. Pelajaran bahasa Bali hari ini adalah mengenai pengangge suara, yaitu perbedaan pepet dan taleng. Tujuan pembelajaran hari ini supaya anak-anak mengetahui perbedaan penggunaan atau cara penulisan pepet yang bersuara e dan taleng yang bersuara é, yang ada coretan di atasnya, itu suaranya é. Binan pepet ngajak taléng atau perbedaan pepet dan taleng. Pepet bacané e, imba utawi conto kruna atau kata inggih punika, kepertama wénten tebu. Kaping kalih, yang kedua, meka. Selanturnyané taléng. Taléng punika bacané é sané wénten meguet duurné nika. Taleng itu bacanya é yang ada coretan di atasnya. Imba utawi contoh kruna atau kata, yaitu lele. Lele itu suaranya é, berarti memakai, tulisannya memakai taleng. Kaping kalih, yang kedua, imba utawi contonyané wénten kruna utawi kata saté. Inggih alit-alit sareng sami, selanturnyané indayang surat mangkin antuk aksara Bali ring buku tulis. Sejeroning kruna-kruna utawi kata yang memakai atau bersuara e dan bersuara é. Kepertama, wénten memeri. Memeri nika pastika, sudah pasti bersuara e. Nah, nanti memakai pepet. Kaping kalih, méja. Kaping tiga, meli. Kaping pat, ramé. Kaping lima, raré. Kaping nem, sepatu. Kaping pitu, pesu. Kutus, saté gulé. Kaping sia, sera bengu. Kaping 10, déwa déwi atau dewa dewi. Inggih, kadi asapunika peplajahan basa Bali rahinané mangkin, ngeninin indik binan pepet lan taléng. Matur suksema antuk uratiannyané, dumogi peplajahan puniki wénten pikenohnyané. Rahajeng mlajah ring jeroné suang-suang. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.